Adon, le trè dame chon arouvoye, una du l'Europe, l'outra du l'Asie e la trèjima du l'Afrique, chon arouvoye tote trè a Bethléem. Ma ora, i fo parò ou piu prèchò. Chè btò a chosa po la né. Lili l'è po diffichila. I vè po bin yin on retrì, na chouorta d'esrabiè, pou d'afére, ma l'i a on tè. Cronamin, Lili li chè diridze. Li i va po chuèdre, ma Lizli la ratin. A cambuts le crouye, le churpiana de pudze, de j'aragnò, d'ouni, chame de guignè. Ma na, fo po istre din cha ouitinta, no verin bin, alin. Le trè casse chon btò a tapò. Ma portiè tan d'émochon? I ch'aproutson. Ma, a dou po de l'introye, ch'arison. A la hièrtò d'on crouyo piti fu, i vèyon po que minchi l'ombre d'on omo. Duve groche min, ou bè de dou gran bré, que brosson l'è, pu que van teri le pè de cha tisa rebuya. On omo impontò. L'an za chovin yu chin, nousrè trè dame. È-se on omo inradji conte cha fèna? On rèyemin de conte intre dou brigan? Diu chò chin que chè poche parinque dedin. Avu prudance, Lili, Li e Lizli l'an atindu la chuite. I moujon a to e a n'importe què. Ma po a chin qu'arouve vrtobiamin. Chu la paye, on infan vin ou mondo. Po tchachon de pèdre la tisa. Lili baye le j'ouodre. Vo duve, que di i duve j'outre, alò de vo j'occupò dou chègna. Menò-lo fro, raperti l'ono que vin de cambiò la chè, e lèchi-me fére. Quemin t'i a non? demande Lili a la dzouna dona, presque na fièta, que fo di mine epouirié. Mari. Adon Mari, dzou tranquila. To l'è bin rejenobia, fo chin que te dio e to oudrè bin. Lili quemande, concheille, conchole e fo to chin que fo. Fro, le j'afére van otchemin bin. Dzojè, ma ouè l'è bin li, ch'in fo po mo de chen ono. Pu outre fé mal e l'a rin a fére parinque. Li bayi di j'ouodre a li, le chègna, le mètre. Li e Lizli l'an prè pe la doucha, la pachianse. Osse on co po comprè que ta fèna l'è in trin d'acuchi? A ouè? Na. Chè chon fé on coudié, chon gayo ti le mimo. Lili e Mari l'an to fé justo. Vè la miné, on gro poupon pien de chindò bramove a pièna vouè. Lili l'a lavò le bouébelè, l'a frotò avu de la chou, quemin i fan din chon payi. Broma pire, mon piti, te fudrè te défindre din la ya, te risque de n'in vèr di j'outre. Din l'esrobio, na granta lumiére l'è arouvoye du l'ayè. Le jé dou piti chè chon ouro ou mondo. E chon premi fori l'è jou po Lili, la nère africaine. Le trè female traquon parinqu'alintoua po to rebtò in odre. Lili l'a choni la dona, li a btò chè j'ongan, chè pomorde, li a fé chè boune tijane. Li l'a prè, din chè patchè, di tro de chèya po imbortoyi le piti e po crouvò la dona. Chè choule po de vouiti chi galé poupon. Li di l'adorobio, chin le chavè l'a trovo justo. Lizli a zena pri de l'ivouè, i fo dza la buya. Dzojè, achètò ou fon dou pro, chabre moutsè. L'è mudo, l'è ecafoudi. Din cha groucha tisa, le j'idé viron de tote po. I choque l'ono l'è repri. Ma chiba, i fo tchè parinque. Pu mè, tchè ke féjo inke pianto? Piti a piti, l'a reprè chè j'èspri. Mari, mon Diu! Ouè, mon Diu! Vo j'iro yô, chta né? Inke. Adon Dzojè i rintrè din l'èsrobio, profitin ke lè fèmalè chon okupoyè a lou minodzo, chè tirè pri dè Mari. La dzounèta la ourogne: T'o yu, mon omo, no j'an on piti, on bouébo, i va èstra bin. Te vè, to ch'arandzè. Hou trè damè ke le bon Diu no j'invouyè, l'è bin dou mistéro chin. I vinyon du yô? Adon Dzojè, avu chon bon fouri: Tè fô po tsèrtchi pye yin, Mari, l'è di j'andzè. La né l'è kourta. L'an beto dedin l'ono è le ba. I fo bon tsô. Chon ti dremi a la rintse chu la paye. Fro Dzojè ke travè po la chone. Tan dè pochyin por li. Chu le matin, adon ke le piti prin chon premi rèpé, on intin rire, di lordo po réjenon dèvan la kanbutse, di vouè dè dzin, di fèyè ke béjalon, pè la béte de la pouarta, di vejodzo barbu, di j'yè rijolin è péjubio. Lè fèyè. Di j'andzè lou j'an de ke l'infan irè inke, i volon ti li bayi ôtchè. On bokon dè lassi, chi di tchivrè l'è bon po lè poupon. Ouna motèta bin mara po le chènya, ouna forire dè fèya po le yi a Mari, on fago bon chè po le fu, è pu di tsan, di konto, tan d'amihyo din lè j'yè dè chi piti mondo. Apri kotchè dzoa, lè trè j'andzè chon adi inke a dispojichon. È pu, l'an aprè ke to alovè po tan bin din la kotse. I dion ke, nia dayon ke, i dion ke kokon l'y a dou dandji po chi piti. È-se veré? Lè trè j'andzè chon chobroyè, on cho djamé. On matin, l'an yu arouvo, fajin grô pusa, trè karavanè. La premire, monèta, inpusoye è in déjodre, menoye pè di j'omo inbortoyi du la tisa i pi, a tsavô chu di kamélo hô kman di j'obro. Chon nè kman le tsarbon. Lè kamélo chon bian. L'è di dromadéro d'Afrike. Ouna gredaloye dè piti chèrveta kouratè dè ché dè lé in fajin di vouiloyè. In tisa dou kortéje, on rè. Pye piti chon lè kamélo d'Azi, din la chèkonda karavana, ke l'è menoye pèr on trantsè d'omo, pye lordzo tchè hô. L'a di moustatsè nèrè, grantè è premè, di piti j'yè findu, on drôle dè piti tsapi pointu kravè cha tisa rionda kman la lena. Cha pi l'è dzôna, l'è vusu dè chèya, to l'è bi din chen èkipodzo, retso, doro, parfumo, no po. La trèjima, chè vè k'arouvè du min yin. Pourtan, lè j'omo l'an choufè dou tsô. Rin d'èsenin, i vinyon d'on payi dè dza prèvondè è frètsè, yô lè chajon chè fan réjenobiamin. Chi ke kmandè, l'è on omo chur dè li, i fo dza on bokon la lè po trovo la pye bala pyèse. I di achebin ke l'è li ke konyè le mi lè j'èsèlè è lè chunyo din la yè. Chè prin dza por on kolonijateu. Chin ke l'y a dè veré, l'è ke l'an ti trè rèchu le mimo mèchodzo: vo fô chièdre l'èsèla. L'an chouèvu l'èsèla, i chon arouvo. Le ka pyin dè bouneu, prè a fére la pè po l'ètèrnito. Du l'èsrobio i l'an yu to chin, i chè dèmandon chin ke l'è, Mari l'a pouère. Dzojè, ke kminsè a krère to bounamin i mèrocho, i di a cha fèna: Tè fô po moujo pye yin, Mari, l'è di rè. Adon, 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 lè trè j'andzè l'an fè di grô j'yè. Dè la mima vouè l'an bramo: Mizérikorda, nousrè j'omo! Chon rintro din lou payi, kman di l'istouare, pèr on ôtro tsemin.